Tiprasa rok bo chup tongglak, Tiprasa rok bo choba khlainani ready tongnai hai se. Tripura o tei waisa haino hai ugrobadi achai rwnani chesta ta khlai di. Nangkhe Tripura rajyo o tei waisa haino hai ugrobadi achainai hai se. Chwng siring siring tongglak chini hani bagwi. Chini kwdwkma pot Facebook live o haino hai ma phaiha. Main khe hai kok khe hai se. Koyekdin swkang Agartala o je tumra Bangali, abo to ang to wanjwi yang amra Bangali hinani, tumra Bangali hai se. To je babe Agartala kwcharo je tamo hinchinai ugrobadi team ready khlai rwi tongmani khaki pusak chumrwi. Aboni bagwi state government kunu action naiya, chupchap. Tini juti abodi ma chini Tiprasa rok juti khlai kha hwnkha hwnkhe loge loge no arrest wngwi pai khamu. Tam bagwi tini pujonto kok thaisa phano saya state government and abono karwi chini Tiprasa neta rok je elected tongnai rok, representative rok, nini minister, MLA, EM, CM, MDC tongnai rok kok thaisa phano saya hai se. Abo rokno nukha hwnkha kai belai mane bwkha yogo. Karon tabuk chwng Tiprasa rok siring siring tongnani jora ya, tabuk kok sanani jora. Je babe borok sai tong, e Agartala saboni, Tripura rajyo saboni hinwi. Borok sao Agartala borokni, Tripura borokni. Ang tini sana muchungo hai se Agartala borokni buphani, hai se borokni bupha wngkha Tiprasa rok. Tiprasa rok wngkha wanjwini bupha se hai se. Kunu dino Tiprasano mesenwi manglak, Tipra hano segwi nai manglak, Tiprasani kunu dino odhikar no nai manglak, Tiprasa rok juti thansa wngkha hwnkhe. Chwng aboni against o khorang ma tisa lainai, je babe borok Agartala kwcharo, je babe khorang tisa lai, wanjwi rok, borokni ugropanthi se abo, Tiprasa rokno butharnani ugropanthi se abo. Borokni planning, o Durga Puja time o, Durga Puja somoyo Tiprasa rokno butharnai hai se borok. Norok nugano, Tiprasa rok kunu na kunu jaga o butharjakha, thwikha hinwi puja paimani porwi o. Aboni bagwi Tiprasa rok juti advance wngwi tongwi mankha hwnkhe belai chanai. Karon borok openly din dahare se juti ugrobadi swnamwibo juti arrest wngya hwnkha hwnkhe aboni jobab state government ma rwnai. Nangkhe Tiprasa rok bo chup tongglak, Tiprasa rok bo choba khlainani ready tongnai hai se. Tripura o tei waisa haino hai ugrobadi achai rwnani chesta ta khlai di. Nangkhe Tripura rajyo o tei waisa haino hai ugrobadi achainai hai se. Chwng siring siring tongglak chini hani bagwi. Tini sak jora twi kebo phano kok thaisa bo saya hai se. Tam bagwi siring siring wngba? Tamo kiri kiri norok? Ha twi dophani bagwi jodi kok sanani hinwi jodi bachai phaikha hwnkhe ta kiri di hai se. Tiprasa rok bo loge tongo hai se. Tini chwng thansa kwrwini bagwino chwng tini twrwk twrwk komorwi thangna naio. Chwng jotino thansa tongkha hwnkha khe, kunu dino abotwi ma khai manglak. Tini Bangladesh o tongwi Tripura rajyono control khaio hai se. Abo je Bangali je Agartala o khaki pusak chumui khlainai sabo? Abo Bangladeshi rok. Hai se Bangladeshi ni je Yunus sarkar, borok se control khaio abono. Borokni yago silai tongo, pistol tongo, bom tongo. Kunu dino phano kok thaisa bo se action bo naiya hai se. Tam bagwi action naiya wngba? Tam bagwi khorang tisaiya wngba Tiprasa rok? Tiprasa rok jodi abodi ma khaio hwnkhe, hwnkhe kai buphuru jane chwng jelo dai wngya bwswk jane parao kai swprak jakhamu, bukhup jakhamu o loge loge wano. Hwnkhe chwng tangwi siring siring ba? Tangwi siring siring aboni jobab ma rwnai hai se. Chwng nangkhe chwngbo choba khlainai hai se. Chwng siring siring tongglak. Chwngbo o hani bwsarok, chini bwsago tabukbo thwi tongo. Tiprasarok kha siyarok tabuk kha sipai se di hai se. Borok openly Tiprasarokno challenge rwi tongo, openly. Tiprasarok tabukbo siring siring. Tiprasarok tabukbo kok thaisabo saiya. Tiprasarok tabukbo united wngwi maiyokho. Bini bagwino borok phan manwi tongo. Borokno state government Bangali, Bangali party rokno chubawi tongo hai se. Indirectly, indirectly, directly chubawi se tongo. Phiyaba Tiprasarokni logi hwnkha khe Tiprasarokni montri, MLA hwnjaknairok loge riya, chubaiya. Kunu kisu abo mankha hwnkhe no loge loge no rwmnani bagwi simi se chaitok laio. Kintu chwng tabok jobab rwnani jora hai se. Jobab ma rwnai khajani takhuk tei bukhuk song. Je babe borok Agartala bwkhago khaki pusak chumui borok je babe andolon khlai, aboni jobab ma rwnai. Abo je khaki pusak chumnairok, abo wngkha Bangladeshini ugrubadi, wanjwirokni ugrubadi se abo. Boroknobo rwmna nangnai hai se. Borokno jobab rwna nangnai, borokno ucha sikha rwnai. Chup ta tong bai se di khajani takhuk tei bukhuk song hai se. Ang aswkno sanai. Hambai jotono.